Agu minak. Agu minak. Ha, guna le meu dian, guna de cewe do guna minak. Jadi, dami toe manga hang moeng mose idep. Hang moeng mose. Eme uga dian agu minakan. Selama aku ya, gue tentang kesehatan gitu, ma. Sesuai jurusan dami. Mungkin ya. Inga lah tentang uwa weru kuta sehat ho, mose ya lewe. Aya hio banak. Idep lite, kulit nipek. Ya. Idep lite, kulit nipek. Hio bole te tes darah dah, kan darah normal. Normal, itu orang kalau ketemu. Cano umur 25 kat bole. Bisa umur itu ya, Sunar. 73. Wih, luar biasa. Anak, eme capeng. Caya. Apa, dipuk seme waho. Dipuk reme uwa ho ga. Minak. Dian agu minak. Dian agu minak. Ha, guna le meu dian. Guna de cewe do guna minak. Jadi, dami toe manga hang moeng mose idep. Hang moeng mose. Eme uga dian agu minakan. Neka do bahang. Eme kudu ta nene bakira ma. Ai ca hanak. Toe de masan tu goreng. Tes tulak goreng. Minyak-minyak hitu, e? Mina-mina ketu, e. Nu kata mengasan aku kue upe. Tae kue de me kokis ta danum. Me car-car naku barang nak deku, teh barang nak deku. Teh barang nak deku. Nia barang daku, ata dahar daku nggitu. Poli tu neka goreng ne te yaku. Teneng kata teneng. No gat nggop tana. Hang ikang, bo hang ikang. Lani teneng. Teneng. Ca ikang tara tanakung kane hang wala kancara. Ngata ketawa ya jaga me ugaku. Jaga lambi. Kaget bot lengis eta. Langsung ba tukai. Ce tuka le toko hobon. Ogo, hang kancara. Kali tokon. Bo duha laku tong anak. Loe lengis. Bo ca tokon ata bot lengis. Bo di ngo dungon banteng lolenggo ong. Cai ba lambung itu entang go. Cai nenggo ote mengayal am makan bone lambung. Cekap di hatong. Cekap lambung. Ai kote hengke waka neko. Nelo marang inung waen kat laku ikang. Tama ikang. Inung waen kat. Ai bar ikang ho tak te teneng iton daat. Lampar. Dan goreng mole kan pe, agu tapa mole. Rantang hitu laku ita nenggo laku anak, kudut toe intau atau ba berduga. Neka ya lambae oke ban mina. Neka loli bae. Kudu ita kole anak kesen baru ita me tes darah yo. Ai ta mesen poe umur le hami mete ke darah tinggi ga darah rendah. Hitu bo tarang hitu laku tama. Landing meliga hitu laku toing agu mitu ba. Toe de pina naeng hang. Ai hang pina naeng ta laku de heng ngo. Nuru bace. Nuru lah kat tae ho oga. Nuru lah. Kana no nuru lai. Hang paka jepek kat pe, jepek kat. Hang me waho oge. Cewe do nuru kole guhang. Poli hitu. Tae agu sang dusuk, cetar agu sang dusuk. Kur tabar nuru hitu pe, mina nuru hitu. Tae agu sang dusuk, goreng kole nuru, one goreng kole nuru. Jadi hitu tarang eme kudu wane ho darah daku me. Lama lut kat lume hanak. Teneng mole ketika. Eme ika hit do ba tokon, asi hang nggitu nite. Jangan ba lambung. Eme perhatian kat kakong. Politik kan manga ukuran daku. Eme co ga hang umur ne haku. Hitu le mai gampang. Harus inga umur hami kurang. Mata kete salah. Eme co ga hang de hami gulak tu. Eme co ga kole hang umur dami ga. Tambang kin ba hang. Gulak tu. Umur dami kan cenggoon kat hang. Ciki bon pe. Cenggoon hang hitu kole ite. Emang go o co ga kin umur daku. Gula pe. Beti gula hitu kanang te doon hang hitu. Ngoeng. Ca kanang a toe nga. Neka naik badan umur ne hami. Harus turun badan. Naik badan umur ne hami anak. Kete le mai kompak kete. Polit naik badan ne ae. Jailur ge. Dusel isung. Loek mata. Nentang tilu. Tetir. Eme manga ke naik badan umur ne hami. Hitu le mai. Harus ne hami gitu. Toe ntalakang. Harus turun badan. Usia berapa? Saya berdoa turun badan. Rucuk, eme rucuk, anu itu. Normal gitu. Itu memang bagi ko. Mana terus ko badan turun sekali. Dan itu turun serentak. Neka tae turun serentak. Pelan-pelan. Olo pai ba asi kata minyak. Eme kut turun badan, free kat minyak. Ayah kute puna nong gitu. Ani coba menggawa anak hantu nak. Hantu nak kemengkak. Ai. Apa beli cik daku le tuna sesuatu kan beli. Oh, apa tuna hitu, apa hitu? Apa so tuna hitu ma? Enak nggak? Kemang. Oh, cakul te. Campur aja. Oh, dan cik. Campur ge ce. Nah, buku bole. One Google, Google, Google. Misalnya sofa itu. Eme soal song kata. Hata ne hodi angkat. Poli hitu. Kokor. Neka pikir haduna ai bau duna ana. Eme ruai itu nggak. Tanda lah. Enak. Hitu toe wau gi benge. Poli hitu dari semua binatang. Ko ganak. Ata tema hanal bambon, tema hanal penyakit. Tema tuna hanang koe. Yo? Tema tuna hanang koe. Tuna. Iya. Oh kata lite ya. Ikang poli bambo. Lawo bambo, ngerek bambo. Ata te manga bambon tuna hanang koe. Tuna? Iya. Toe manga bau te tuna? Oh ikang poli, tau ikang masa nos. Tau ikang ca sano le bau. Poli hitu ngerek, bau ngerek, bau labu. Ata toe manga bau tuna hanang koen. Manga bantas na ia, ambil keta ngkas hitu. Kali hitu semante hang de sampe le se ho'on kan ata toe manga bau ne de ema. Neka tekat te ngo. Jangan na ru tuna. Na sangge hang keta. Tena te ai hitu one tulen toko bakur ne tamanya. Hitu ne dara hitu bi pane oti. Eme ngo me hitu bau. Tapi ka tuna beli lewe. Cungkang ce kali gi na. Poli hitu aku ata toing pengalaman moseg. Yo. Co tara beli laku bukas cene. Apa bukas cene hitu? Cene. Cene. Cene apa? Ah, iya, iya. Poli memang ita daku cene laku. Barun kamu. Tu ia bukas. Bukas. Bukas kita main nama kudu ini. Oh iya, iya, iya. Hitu, toe di bae le menteri. Kucu hitu ketemu. Tawar racun makanan dalam perut manusia. Na, manga nggo te bilang, cecili campur agu wae poli hitu, legang hitu. Na, ce minggu toe manga baun. Poli hang bukas cenen manusia, toe manga baun pecun. Latang ata ne onto ne reha. Latang ata ne onto ne reha, toe manga baun pecun. Selama ce minggu ia toe manga baun pecun. Jangankan pecun, eme tai toe manga baun tai. Eko eme tai pina naeng ka cili kloset. Pengasil kloset. Ne tai dak poli hang cenen. Toe manga baun. Iya. Hitu manga apa bene main? Anak ni, we. Iya, anak hitu bakok hitu uli. Iya, mama. Hitu, kokor mole hitu, kamu. Kokor. Neka gore. Kokor mole, gore bos laing. Hang keta. Hang apa hitu? Hitu ta ulin hitu. Iya. Tena agu wae. Damut tanda lite na, ce minggu lite na agu wae, campur agu wae. Toe manga bau. Toe manga labar te kut bangor keta hitu. Iya. Na, racun makanan manusia. Iya. Ayo ne bumbu. Asa eme apa wa nisi te ema? Anak wa nisi. Kurang. Kurang hitu. Cene hitu keta? Cene. Cene hitu ndering ma. Ne uka te eme anggok tana. Poli kecil cenen ka. De, ce purung tangka hitu toe manga hena le bambo. Toe manga penyakit. Oe, ada. Oe, ada zat imunitas, kekebalan. Jadi ia toe manga baun. Hitu kan bu gambar ne le manusia. Yo. Poli campur agu wae lite anak. Na, ce minggu toe manga bau. Damang ta pande lite ema bukas cene. Poli campur agu wae lite na lite. Toe manga bau. Toe kole marus le kaka wa mai. Nggitu, one tuka manusia. Tawar le kebusukan one weki ite. Jadi, na, akat le ema ho memang pengalaman daku kan. Aku ema. Tai pandel. Larin cain toing ite anak. Yo. Karena ata tama ho'o sampe nenggo umur. Lakokin. Mecaling kabakin. Yo. Meciwalkin. Yo. Hitu dan sementara ga, cai kali limen ia, tapi gua kerjakin. Nggitu toi empo daku te. Eme sayur-sayuran so ge, Ema. Ute-ute so ge, saung-saung so ata perlu apa? Untuk rahasia umur lewe ho'o, ata perlu apa? Manga saung ata ia, eme ita saung, ne ulu wae, saung mencok. Ute laing. Saung ne ulu wae. Ne ulu wae. Meta ia, tae saung bikol, bikol ata ibon. Ute laing. Pokoknya sa saung data tu'a danong, hang manusia danong. Ramang ata kan manga guna laing latang te weki manusia. Karena situ danong bae hang saung situ se alam yang bunyi. Pula ju lako gumi tu'a. Alam yang berbunyi. Tahing ngo pe. Nga teing le ata pele sina. Padahal bunyi alam bisa makan. Runing lino. Runing lino. Alam yang berbunyi. Runing lino hitu. Ho'o nganceng hang. Conto kate, saung ara. Haju mese barang. Ho'o nganceng hang. Ho'o nganceng hang laing wuan mina. Ho'ot boca mas tara, arang kuling asalan. Ho'o toe nganceng hang laing, ara lalok. Yo, yo. Nggitu kali ite. Nggitu labe suan ngasang. Karena tumbuhan so ne manusia, tumbuhan wina rona. Hot wuan mina kena, wina de hitu. Asi hot ronan. Rogang tong, rogang tae dise danong. Ara rogang tong, ara ia ronan, hang ara wina. Yo.